Waar mol en Keenich im Egipt, in en Zeid, wo nimmand meh denke konnt an Josef odder an sein Fatter Jakob. Em Josef sein Nohkommer, wo Israelite genennd waare, hon sich zu fiel multiplizeerd, un de Keenich hod Bang kried dofun un hod das ganze Folk als Sklave gemachd. Hod geschickd, die kleene Buve sollde all in die Bach geschmiss werre, fer dass se sterve. In der Zeid is Moses uff die Welt komm, un dass er net sterve solld, is er in die Bach genomm geb, in en Korreb, wo geschwomm is, fer em se schitze. Een Daagh is en Prinzessin fum Egipt sich an die Bach baade gang, hod das Kindche gesihn, hod's fum Wasser rausgehold un hod's bis an de Palast genomm. So is er gewachst un is en Mann geb. Eenmol hod Moses en Soldaat gesihn fum Egipt, wo en Israeliter gequäld hod. Hod fersuchd, Israeliter helfe, awer hod de Soldaat umgebrung un hod de Kerper in de Sand gegraabd. En Daagh dernoh hod er gesihn, dass zweu Israelite am Streide waare, un hod Halt gebott. Eener fun de Israelite hod gefrohd, ob er em aach umbringe dääd, wie er's gemachd hod mim Soldaat. Gleich hod de Keenich de Moses gesuchd, fer em umsebringe, weil er de Soldaat umgebrung hod. Awer der waar schun ausgeriss in de Desert.